YouTube ki lang. Tama, tama, upload. Hello. Welcome back to my new vlog. Aji chutti mojan. Sunday ase to abhi rai jaise. Ini church bi dikhai dibo de. Ravi khan dikhai dibo. Aru etu canteen ase de, etu. Sas khatam hoi hoi. Haiya. Moi la side te ekta room ase, bacha bi bukhi na. Enika dukh pai ase. Moi bi khali khali ase, hoile bishi dukh pai ase. Ini church dikhai dibo de. Candle light ase de, guys. First time moi gana upload kura toh, yate kura la ase de, guys. Etu toh Miss Office ase. Ei mandir la view tu dusra alak jaga nishina ase. Bishi sundur ase. Mandir la ghas khan bi eman dangor lamba hoishe. Ei church tu ase, guys. Bishi sundur ase, ei church tu. Ayo, cho. Eneka pali na ase de, cho. Ayo, over sundur kwa. Ayo. Ayo, yo kang, cho sundur a. Moikhan la sap laga ghor ase de. Sap laga ghor de eneka, eman bhal ase de. Kisim kisim ase ga. Aro sundur he.